Oi, mlarao khanai gojao thariyarao buthu hamsi kansong lage. Thao thao jabai ma nangya nisi. Mojo kisa ale buthu khe hukhaning khanai hamdu, odehe mago sani buthu hore arbo hamdao kho mitskha. Oi, nani rikhu khe sikoro mana. Angni bu rikhu khe mano sangsoya, wana ne kan ya ne rikhi jabu khisle de, kurmu ma khle de, da khisle da, rikhi jabu yang gabang. Oh, saka, saka. Ang bo mojang modom sangsoya, khe de laye bang hin dong ang bo. Hai, amai ang gibi mojang sale da. Ning bede sale ka ha. Nani khikoni khor nangor boro le ba, chita. Hai, horong koni khor nangor boro le ba, chita. La, sikre bam sanji, ang em gang sama boya ni, ye. Ekdom mani, sikre bam sanji. Sale ka amai la rao khata. Ai, siap sa ning lai bujang mo relation dong mo chipla, ha? Here babu ang bisap khe here bu. Ya kalang ni namai. Au ni ada amai jana tu ani. Nono ma juru rumura gibi da. Gibi. Promise. Tara kita ang lima mulan jut spa. Naila tu ya re. Ai da ya odi de. Ang gibi bana pram san ni mukhlai nani thane. क्या तुमने भी प्यार किया किसी और के साथ? बताओ जी। हाँ। Ei, iba, sanji ba, ni shinko ba ka. Berkap sa ba, la yo ko. Duk sa wai, misang tu ko shinko ba, ko, ang tam shi do. Sanji ko ba. Ke ning khlai la love letter ba ang pura nang re. Oh, nanti ke sarep tu di sang pura da khana re sang. Ningi thang mai jiba debla jadu lo ka ba nin khana gere gere jaodu.